Digga digga intire bonne meese nu Kafatse Televizhiina hidhu sondo. Nu saata buna Tsaraten yeke yeke woriya um'e wayna bitane Admas Phexiroos da tane abti doniti. Xeqelay Ministire Xaafe Keeta koolane gaathis gaaxa imiriko doomen. Xaafe Keeta yekete qomendine Benche Shaki Zooni Gurafardi Woradiko Aroge Birani Berji boriko dani kiitako doomisen. Woreya tukenere kilile taate dans qabeda kako attum dercayqa hayboto. Rise mestedaderazi Dokter Injiner Nagash Wageshi keneri salama yeta woshto shencha barqay wosa obsembe. Bore sheni salama woshto shencha onthe limate kitendis minthi kitito shencha bonnoses isembe. Gurafarde worede astedaderazi naazi Tagay Eelayasi barqay shineri woreda ariqay sina de'eneren barbara gutitkari caditkari do'os doy antha hizbendi gaathato shencha limate kiitendiko tiso shencha woshtennes qisembe. Guya hizbende shen yekitko goshenchane issa woshto shencha taarbe esgo goshencha woshten boken Gurafarde woreda are irta beeresebe boqa gamme goyne babendine dhite atsendiko abti gaatha ga'o shencha boore sheni salama woshto shencha woshtennes kesembe. Boora salama woshto shencha onthe limata woshto shenchane daraja daraja potiskari woodoses naazi Taagay arsisembe. Tophiya Federale Demokrase Republike Xaqlay Ministere Xaafe Keetin kica keetisose Xaafe Keeten diqay worede gorti meere Birani gixisoy de'en moodeli sinisi issinde daraje timirte keeta wuro shencha onthe gaatha gammer woshto shencha onnoses kesembe. Gurafarde worede meere Birani tuukkose hizbende gortiqay sena Abeba Gobezine Tamarena Naxaanneta baari de'en tendisne boore sheni de'en xadhite irtendiko gancha woshtennes isembe. Salama beshshiqay gamme boqiri ontha woshto shenchane onthe boka biso shencha boore shen de'en hizbendiri boniri bonnoses kesembe. Booren dishi de'en hizbendiko baarencha xadhite irtendis woto shencha onthe limate kiita dano shencha bo'os onthe limate kiita doomso shencha be athi gaaxa baarqay tuukennes kesembe. Bongiqa Konti erincha Dawre Zooni danisosi bokako xeyte irane habti boka tunkiten. Eris be iseren Xalle woradis aqisos kiiten dispotisosendi indaniko be'i manka be osendi irtis woto shencha wocen. Woriya daneneri Xalle worade taate dans qabe dakako ayboto. Bongine Konte zonane Dawre zonisko danisos boka Xalle woradi Megera Yesus qabali yekisen keytisane Boqqo Yesusi bori bozba 4/11ne doza 2017 Tophiye enti bozba mesi zigen irane boka emxisenersko marajako besen. Eren Bongiqa Konti erencha Dawre zoni wobta eqenersko besen. Eren habti atha basi nago shencha wosa besiri Xalle worade kiita fotisosendiko goliboniko keeriko been. Xalle woradesi aqisosabi naazi Attirse Shatachiko wodane bonen irtisi tatiso shencha manka be osendi yesta bono shencha erencha irtisko woto shencha ocen. Wodane bonen irtis Xalle woradesi aqisosabi Attirse Shatachis Daaka worade meese meese ukurendiko indani keeriko irtendisko been. Ere sumiko woradis aqisosabi worade sheni wodane yeke yeke irta boni atha xeytan umi isi ziggos irane woddos irtendis ari ba toyane ba keetathisko nago shencha ba daniqa wosako obsen. Kilile darajen timirte xirata naagisiri 41 modele kadisen issine daraje timirte keetindis gixire deenendisko timirte birako nashen. Federale Xaqalay Ministire Xaafe Keetane yekendiko Gurafardi worade Aroge Birane timirte keeti gixisoshi timirte keeti shuchchako boken. Woreya tukenere kilile taate dans qabe attum docay qadakako hayboto. Kilili timirte dhiratendis nagito shencha 41 modele issinde daraje timirte keetendi gixisoy deennes timirte birrazi elqisembe. Kilile rise mestedaderane maarege hizbende kilastere gaatha gawusabine timirte biire halapmazi naazi Alimi Zawdi kilili gamme woredendishine tedaderendishi obtobti bestose modeli sinisi issinde daraje timirte keeta gixisoy de'enneri bokayma kitittoy de'ennes kesembe. Anthiqa boni kititen kiita 11 sina issinde daraje timirte keetane dendine kiitendi xaa kitittoy de'ennes 21 woshten sinise kiita wursethe sumi de'ennes sisembe. Kilili 1669 sina de'en issinde daraje timirte keetendikko de'ennes nashennabi Naazi Alimi Aayen gixisoy de'en 11 sine issinde daraje timirte keetende gorti qaybatoyen mini gaathito shenchane dhirata tatiso shencha de'ennes kesembe modele sinisi issinde daraje timirte keetendine gixisoy de'ennes besha meese kiita kititoses naazi Alimi isembe. 2018 timirte ente sheeni hizbendikko gaathito she gaatha 489 miliyone birqay kaame bira kicisoses timirte keetendikko daraja tatiso shencha timirte keeta laagito shencha kititoy de'ennes kesembe sinisi issine daraje timirte keeta daraja daraja elqa umbi kititoy de'ennes naazi Alimi Aaye timirte seera laagito shencha sinisi katama baqa kaayadoy imiskar de'enendis sinisi issinde daraje timirte keetendikko de'ennes timirta mintho shencha kititiri bonnoses boori athendikko gaathito shencha bonnoses qisembe timirta gamme gadhere boorendirikko wota tuuko shencha kitito shencha han'an diri wota tuuko shenchane kitito she han'an de xabaya zo shencha onthe bokki han'an de atha wosto shencha tatho shenchane onthe bokki siri wota wosto shencha kesiri bonnoses isembe. Xaqlay ministere xaafe keetin kica keeti soosay xaafe keetendine yinza meere birani gixisoy sina issinde daraje onthe bokken amo shencha beshe bokken gaathito shencha bonnoses sisembe eriri meese kiita kilile mangiste sumen galatathi naazi Alimi hantha goden kiita daaki gitito shencha bonnoses ba arqay wosa sembe. Gobi worade aqisa burane woddane woddosi irtisi atha baas naago shencha wocen worada aqiso sabe Tareqeny Taddesikko xeitane irane woddosi irta besha kadisinersko nashen. Wore Atu Keneri Gobi worade taate dans qabe attum dorcay qadakako ayboto. Gobi worede taate komishine xaafe keetane Gobe woreda haqqiso sabi naazi Taareqeny Taaddesi hare boniri xeyte wodiye sheeni boniri bonnose buurane woda yeka yeke boqendishi irta woshtenere gori hizbendikko de'en irtendishi qay toshencha bonnoses wosembe naazi Taareqeny Taaddasi obsen wosendishi qay zine ente sheeni nuure woredendi qay yeka yeke qabalendishi phonen wodane buure irta gije sumine goshe sumi phonthennes kesembe sosabi wode saziqay wodese boqendishine boqa jaadhitenende boore sheeni de'en hizbendikko gammeri baare kathane baare gija laagito shencha bonnoses isembe taata ariqay sina jaadhitenende boorendishiqay de'en athende katha laagito shencha yeke boqa laama imo shencha bonnoses woreda aqiso sabi wosa obsembe hare wodiye sheeni yeka yeke boorendishi qa wodo shencha be'enes aqiso sabi baari qay wosa obsathi beskari de'en boorendishi hizbendikko baare katha laagito shencha minthi be'iri bonnoses kesembe wosa obsenneri qay wursethi naazi Taareqeny Taaddasi yertati hizbendis elqitke boqi qay laagitnebe ezi baari qay wosa obsembe. Habti zorto zora hizbende sheni tunkitke diggisi eboyri baqa besha kadisinersko besten. Kapatse zoni obde woradendine isse katame aqisane habti Xalle worade Baggi katamiko zorten. Wore Atu Kenere Catti worade tata dans qabe dakako hayboto. Catti woradis daaka uuche woradane isse katame aqisane Kapathe zoone Xalle woradikko Baggi katamikko daniko zorten. Ere zore madirekisko yeka yekke goyna kalisusendine boqe gannende qolane doomisen. Zore madirekako firqennabi Kapathe zoone Xalle worade diggane diggis naagise xaafe keeti halafmazi naazi Mulalen Bazabbikko badaniqa obti obti kadisosi zore madirekako bore sheni ontsane tunkitke diggisi eboyri hizbende sheni minane issa woshen baylane dambisko akisiri mankabe osendi kititen kitane woyen lamane aki hamoshencha bestos irtendisi wotiri gida kokadisosh yezen. Hizbendis ditisos yezosi wunqane serakaye zal'ane yeka yeke wonjalendisi neysiri habti diggisi kelisiri koyti soserisko nashen. Ere diggise boyri meexe woradane gaxe teqwamendi zora meesabe yezennabikko 2017 Tophiye ente habti meexe woradendine kititen kiite erportako Xalle worade diggane diggisi naagise xaafe keeti halafmazi naazi Mulalen Bazzabikko giddisa ere sumi zorako gayen. Ere madirekikko zoone diggane diggisi naagise maamare guytisi wokkisosi kiitis potiso saabe naazi Jemaani Zawudi, Catti worade diggane diggis naagise xaafe keeti halafmazi Meshesha Makuri, Bongi katame diggane diggis naagise xaafe keeti halafmazi naaze Abeeli Wondimmi, Gimbe worade diggane diggis naagise xaafe keeti halafmazi Sintayo Bazabbisi daaka yeka yekendikko daniko madirekako habtiko mayen. Mesen nu televizhina haydo sondo hansa boniri yeke yeke woriya intiri bonson intine hafta dina bitane Admas Phexirosda eqen nu programane hafta diniti yeza xafen diggen.